Yang, oh yang, yang, lapa, ka makan sayang. Lapa, ka makan. Makan, lansuang se, masak sorang. Masak sorang. Masak sorang. Paruik awak main karipikian. Ko paruik ko bakalo ati. Masak sorang, makan sorang. Back from the dead. Mobile Legend, Mobile Legend, Mobile Legend taruih yo tu ah. Savage, savage. Savage. Mobile Legend, Mobile Legend, Mobile Legend. Eh, savage. Eh, savage lo dia, eh, savage lo dia. Savage. Patuih Kilek bersama Panjul Uye dan DJ Latah, eh latah, latah, eh latah. Patuih. Ya. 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 Kama lah nyo, wah. Dari pagi sampai malam tadi, dak ado pulang-pulang. Ah, lah bakukuak lah ayam, sakali lai anak bini, dak yo pulang. Kama lah nyo bini. Ko lah pulang lah nyo ka rumah amak. Aja mebo yo, ah. Bini dak di rumah, mebo yo. Bakukuak, bakukuak je lah di sinan lah, dak jauah santai, ah. Tahu lah sudah babini. Yo madang ya, den tapuak kabeh ko mah. Lamo lah bini ko wah. Pulang nyo ka rumah amak dak manyabuik-nyabuik. Bini ah. Paniang den model ko. Yang pikian bana tu. Tembok lah gitar tu. Gitar ko limo lo talinyo. Eh, lah samo lo panyakik, Pak. Gitar ko lah bakurok-kurok lo, ha, ha. Dak tangguang lo, ha. Ko jadi bakuman ni masuak siko, Pak. Ubek kurok, daun cang cino, awe, awe. Ubek kurok, basobok jando, awe, awe. Ah, satu lah yang menjadi improvisingnya gitu ya. A few moments later. Alah, lah putuih lo kaleras deh ni mo. Eh, alah, lah kanai usia lah di situ. Lah tarompa putuih lo. Alah, ilaha illallah. Burung. Manga lah paja, Bang. Lah mulai lo kanai nampak ko. Alah, wak kanai usia di rumah, tarompa putuih lo. Hei, hei, Mamang. Ko wa tarompa putuih ha, baa caro iko ha, ha. Iyo lah, den pandang-pandang dari jauah. Iyo. Sibuk yang nampak dek den. Awak paniang deh, Bang, awak kanai usia lo di rumah ha. Ah, iyo lah, malang bana nasib awak lah, samo lo je den mah. Balik tu ha. Ditingga dek bini, tarompa putuih doh. Iyo, atu paniang awak di bang awak, tarompa ciek ko nan palancak doh, bali rayo patang ko, lah putuih doh, bali ko. Aduh, duduak lah siko lah. Eh, itu nan paniang ni, ya. Ale do kopi tu, Bang. Aduh. Atang siko nak. Ayo, aduh. Ada, ada. Aden tu lo nan ka carito ka. Ah, apo tu, Bang? Patang tu, mah. Ndak ado pulang-pulang bini den doh. Eh, kama bini, Bang? Ah, itu lah paniang den. Oh, lah samo lo. Apo, gara-gara apo tu, Bang? Ah, itulah dek ang, ah. Paniang jak di patang nyo pai, den. Ndak ado pulang-pulang, maagiah kaba indak, SMS indak, HP dihubungi ndak masuk-masuk. Eh, kama di silan tu? Ah, itu nan paniang den mamikiannyo. Den rasonyo pulang ka mamaknyo ko. Ah, gara-gara apo tu, Bang? Eh, patang den kecek, batanak lah kau lai, mamasak lah kau lai, den. Inyo mangecek pitih 2.000, sa bagi 2.000 taruih, sa den bagi pitihnyo, ceknyo kan. Abang manga bagi 2.000? Iyo. Apo iyo. Dah kena pek kini? Iyo, kan lai den agiah pitih mah, balanjo kan. Oh, iyo, namo lah bagi pitih, namo. Pitih mah. Ah. Nan sakik ati den mah. Awak padusi. Santiang lo main Mobile Legend wah. Weh. Eh, ya, dah. Cocok bana jo ambo tu, Bang. Betul. Ambo kadang-kadang kanai usia dari rumah, iyo, kadang main Mobile Legend tu lah sampai pagi. Oh, Dua puluh dua kopi lah, muah lah. Ah, tu kalah minyak bini den lai. Eh, rancak bana ni tu. Eh, ya, lihat muah, Bang. Ah, dia nak muah. Abih ni ambo, laki mah karajo, ambo lah muah tu. Ambo main Mobile Legend tu, lamak, Bang, ambo alun tahu sia Mobile Legend tu lai. Langsuang Mobile Legend tu, Bang, mo. Apo Mobile Legend, tembak-tembak model ko? Eh, savage, savage, eh. Ah, kiri, kiri, ah, tembak, tembak. Ah, apo? Ah, asal jatuh, asal jatuh. Oh, kalau dak itu lamak, Bang, mainnyo. Caliak anak-anak zaman-zaman kini di gilo-gilo tu doh, Bang, tu. Ambo Anak-anak zaman kini emang gilo-gilo. Iyo. Ah, memang itu tu lah urang pamainan zaman kini tu Mobile Legend. Ai, mo. Savage, savage, ah, gitu, ha. Eh, abang ndak tahu doh, Bang. Abang tu ketinggalan zaman, tau. Ketinggalan zaman, ah, ndak tahu doh, Bang. Apo sapek-sapek, softek-softek lah? Savage, savage tu mati double kill lah, gitu, double kill, double kill. Ndak mangarati den apo nan sabuik tu, jih. Eh, Paniang nan kini, itulah mah. Dah, Bang. Baliak lah ang kini, model ko carito nu kini, Wak. Dikecekkan, mah. Baa caro bini wak ko bisa elok awak, rancak rumah tanggo wak? Kok ang lah jaleh kasalahan ang Mobile Legend tu, mah. Iyo, memang iyo. Kok den, salah dak ado raso tu, ah. Mangko lari bini tu, ah? Iko salah, Bang, nak kito tuka se, Bang. Ambo kalau lah jo apo, Bang, bini abang, pokok inyo gilo game, ambo gilo game, jadi lapa pun paruik kami, kami makan game je. Ah, gitu. Jo abang tu, jo abang bini abang tu, cocok. Ah, kan gitu. Cocok. Abang berjodohan. Cocok ang baduo, nak. Ah, cocok lah. Makan dak makan, masak dak masak, yang penting paruik kami kenyang, dek Mobile Legend. Ah, gitu. Tu lah singkek pikia den ini, kalau den timbang-timbang ini, nak mano dia bang, cocok bang, pikia dulu. Ang pa Mobile Legend. Iyo, memang iyo. Inyo itu lah padok siang malam. Apo, apo kini bang dah, ah, Free Fire, Free Fire. Ah, tu banyak urang kini tu, Bang. Banyak urang kini tu. Hobinyo apo hobinyo? Ah, bini ambo, hobinyo manga namo tu, eh? Ah, bagaya-bagaya apo, Bang, ah? Bagaya-bagaya. Cocok jo den ko. Iyo, bagaya-bagaya. Inyo mintak piti se jo ambo taruih. Liek dia. Kok piti ado, Den. Ado. 24 ribu, dua. Eh, piti. Bini bang emang ko lari bang ka 7 ribu nyo. Yo, kalau bini nan rancak tu, tu bisa den lai. Ah, bini bang rancak, rancak dia, ya. Bini ni buruak ni, Lim Wang. Hah? Ni buruak. Yang pantiang ni pandai main Mobile Legend. Ah, itu ya. Ah, tak ada mah. Sedih. Ah, mantap dah. Ado kopi. Kopi ado. Sementara lah. Sementara dia buek kopi ko. Dia kadang-kadang paniang den kalau kamu kopi ko, kalau ado urang, paniang den. Yo, paniang den kalau Lah lai lah. Adilan tu. A few moments later. Tu karajo gilo karajo. Di ma lo karajo gilo? Gas, masak gara-gara main Mobile Legend nak tuka lo bini, lo bini ah. Eh, yo bang, pikia-pikia lah lu kok limo buah. Yo bang, kok Apo nomor HP bini awak dah? Ah, buliah tahu, Bang? Kini ko Kan iyo, capek. Tabang, tabang, tabang. Bang Agil kan ado capek. Eh, tabang. Habih kau buek tabangan. Habih kau buek tabangan. Habih kau bagian. Kalau ado mano peminian, sanang deh. Jadi. Ah, kalau Kau kamu deh. Katiko bini den pai, bini ang den baok. Ado. Dia mau agak. Amuah, amuah. Kok amuah lo? Eh, amuah nak? Eh, amuah lah. Oh, ya, dah. Amuah, eh. Ah, bini Ado bini den, bini den nyolong, eh, bini den nyolong. Kok dia cari yang tu, Cari dah, indak, cari dalam mata. Cari. Kok cari? Indak, lah tu cari-cari dah. Ini bacari tu badoso, oh, badoso. Badoso. Ah, tapi pikia. Ah, bini den, Pak. Den, bini, Pak. Oh, ya, agamo. Mobile Legend, Mobile Legend, Mobile Legend taruih ya, Pak. Sampai, sampai. Ini sampai. Mobile Legend, Mobile Legend, Mobile Legend. Sampai lo dia. Eh, sampai lo dia. Bad, bad, sampai. Eh, sampai, eh. Sampai, eh, sampai. Berarti kironyo kalau dipikia-pikia mah. Pangaruah Mobile Legend tu kancang, Pak. Kancang, kancang. Sampai lo liek, sampai lo liek. Sampai lo liek. Iyo, kancang memang kancang. Lama. Ndak tapikia. Nyo kalau duduak jan se. Ndak tapikia dek dia bini-bini lai. Apo tu? Iyo, sanang sajo tidua. Oh, jan bolong dah, Bang, ambiak kan di bini, Bang. Lamah, Bang. Bang, lamah, Bang, di. Kalau lamah lagi merti bini, Bang. Aku merti. Pokok. Tak terempa putih tu, tak terempa putih tu, tengok kau. Ah, tu mantap, eh, tu mantap. Ya. Bang, mantap dia tu. Ah, dah mantap. Eh, dah mantap dia tu. Kiro-kiro bini ang den telepon tu. Amuah, ya. Amuah. Tapi, jan lah sabuik dapek nomor dari awak nak? Ya, dah. Kalau beko curiga tu berang jo ambo. Ndak buliah pulang-pulang ambo dek dia beko tu. Eh, tapi bini bang, pas tu. Berarti jangak inyo, ya. Eh, indak. Eh, indak, tapi batuka. Ah, ndak amuah dituka. Bini den tatap di den. Tapi Eh, kalau bapikia abang nan mode itu, ma lo bisa. Eh, ini ma lo bisa, eh, ma lo bisa. Ma lo bisa, ma lo bisa. Tapi ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa. Ndak bisa doh, ma lo bisa. Abang bisa. Nak dituka, baru bisa. Dituka, baru bisa. Dituka. Tuka ndak amuah nak? Dia kadang-kadang Mobile Legend, bini den ka apo lo, bini den ka den tuka lah. Eh, iyo, bini abang kan gilo Mobile Legend. Bini, katiko bini den ndak di rumah, den telepon bini ang nan bagaya tu, den baok ka rumah. Oh, kalau nan pikia bang nan mode itu ma lo bisa. Ah, a nomor HP bang. Eh, nomor HP bini bang. Ah, cari. Ah, cari, cari. Eh, jan lah, gitu, Bang. Gitu, Bang. Jan. Bisa bang lagu tu, Bang? Bisa. Apo lagu tu, Bang? Apo lagu, Cak? Ah, DJ lah lagu. Ubek kan dah, ubek kuruik tadi, ubek kuruik lagunyo. Eh, ya. Apo ubek kuruik? Eh, bisa. Apo, cubo, cubo. Ubek kuruik. Daun cang Cino. Awe, awe. Macam mano? Tadi ya? Alah, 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 alah. Ubek kuruik. Daun cang Cino. Limo buah jando. Adih juo. Uye, uye lah. Oh, uye, uye. Ah, tu mantap. Dah liek, dah liek. Ado di. Ubek kuruik. Asik. Daun cang Cino. Awe, awe, awe. Ubek kuruik. Daun cang Cino. Uye, uye. Oh, yo, uye. Itu yo, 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 Ron, dai. Tadi awe-awe, iyo, awe mah. Yo, no, nyo berakhiran e. Oh. Ah, cubo liek. Cubo liek. Ya. Ubek kuruik. Ah, taruih, eh. Daun cang Cino. DJ, DJ. Lama, itu. Lama lo. Jadi carito bini ko awak lah, Pi. Bini ko baa carito? Ndak ado dipikia bini kini deh, kok baliaknyo elok, ndak baliak dak anti. Kok ditelepon nyo wak angkek. Ambo nyusulan. Abang deh, abang gitu. Baa tu? Maleboi yo malam minggu nah. Maleboi yo malam minggu. Cari nan baru bae gitu. Duduak-duduak di taplau. Pacik gitar ciek. Bang kan pandai manyanyi mah. Pitih dari ma beko? Lah. Beko masuk yo nan gadih-gadih gatak. Nan gadih-gadih apo, nan gadih-gadih rancak beko. Anak gadih. Tapi dapo wak nan mambayia pitihnyo makan beko? Itu kan modal. Modal. Awak mancari pitih jo modal. Lepas tu ngamen lah wak tu. Iyo, abang balagu je, pian minta-minta bang, kiro. Lepas tu, abang bini bang lari. Abang kan diusia. Kan jadi jomblo. Jomblo sementaro, kan gitu. Kita cari selingan, kan mantap. Itu ide ko lai abang ambo. Baik, malam minggu, malam minggu, malam yang indah, malam minggu. Ulang aje. Makin mangecek den, jan makin panik den. Eh, tempo dapek kopi tu. Eh, tu ah. Kopi dak ado, pulang lah. Den danga-danga kecek dari tadi dak ado masuak aka do, den ayunan otang lah, den Dion carito ang dak ado manyambuang, dak lar. Pulang lah, pulang, pulang. Eh, dah dapek kopi dah. Dapek kopi, pulang lah, leh. Nomor kopi minyak mano? Eh, nomor kopi dah. Ndak. Nomor kopi minyak mano? Nomor kopi dah. Ndak. Ape minyak mano? Nomor kopi dah. Eh, nomor kopi dah. Aduh, kok ngopi. Nah, dia mau minyak deh. Pulang lah, lah. Lah muak den jo janji ang mah. Capek. Eh, ya dah. Action. Oke. Apa ya, siapa? Jangan lari. Itu kan tempat lepas. Jangan lari. Action. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Di dalam video-video yang kami buek tadi, konten-konten yang kami buek tadi, itu hanyo gurauan dan hanyo candaan. Bukankah begitu, Dek? Iyo, bana. Jadi tujuan kami mambuat konten ko bisa manghibur dunsanak di mano pun berado, khususnyo urang-urang ranah Minang lah, nan mangarati jo baso Minang, baik nan di kampuang, baik nan di rantau. Nan di rantau. Itu ah. Jadi, kok ado baso kami nan takasa, mungkin tak talatak sesuatu pado tampeknyo, tolong, kami minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Itu. Minta maaf. Saketek lai. Saketek lai. Untuak para laki-laki. Para. Oh, para. Iyo. Para laki-laki. Yang laki-laki urang lah maksudnyo ko. Iyo, laki-laki. Untuak laki-laki urang, tolong perhatian bini. Jan gilo main Mobile Legend. Mobile Legend. Buliah main Mobile Legend, tapi jan bakataruihan se. Oh, ambo tu. Bang diusia gara-gara main Mobile Legend. Mobile Legend. Itu pesan ambo, guruan kami baduo tadi, supayo sanak-sanak kambo terhibur. Kan gitu, Bang? Sanak ambo. Dunsanak, dunsanak ambo. Tadi kambo dah. Kambo. Ndak, dunsanak, dunsanak ambo. Mudah-mudahan terhibur. Ya, mudah-mudahan. Itu lo. Awak padusi, jan lo suko main Mobile Legend. Iyo. Saketek-saketek dak baa doh, takah bini abang ko, lai. Lari dek gara Mobile Legend. Alah, pulang lo ka rumah. Mungkin tak dek gara tidur ibu, dak lo tahu awak doh kan? Iyo. Tu. Tapi sungguah pun baitu dunsanak, kalau dunsanak terhibur, kalau dunsanak suko dengan canda gurau kami, jo DJ, atau untuk konten-konten Patuih Kilek selanjutnyo, jan lupo like dan subscribe-nya channel YouTube Patuih Kilek. Patuih Kilek. Patuih. Patuih Tong. Eh, Patuih Tong. Patuih Tong. Eh, Patuih. Jan lupo juo, jan lupo, di-subscribe channelnyo DJ Pro Management. DJ Pro Management. Dan juo channelnyo sia? Nama bang? Awak dah. Sia nama awak? Sia lah nama bang sia. Uye, Uye, sia? Sia Uye? Oh, lah kapujuan. Oh, salah. Oh, salah. Apa nama tu? Diluruihan elok-elok. Luruihan. Jan lupo juo channel YouTube Panjul Uye. Like dan subscribe-nya. Panjul Uye. Tarimo kasih banyak. Mana tahu ado gurau-gurau kami yang salah, mohon dimaklumin, iko hanyolah bercanda. Jan lupo ikuti channel YouTube Patuih Kilek dan nantikan episode-episode, episode berikutnya. Berikutnya. Itu. Yang lebih kocak, yang lebih lawak, sambung indak? Iyo. Yang lebih kocak lah pokoknya. Untuk selanjutnya, episode-episode selanjutnya, oke? Supayo dunsanak-dunsanak kami terhibur. Oke, Patuih Kilek bersama Panjul Uye dan DJ Latah, eh, latah, latah, eh, latah. Ombek kuro daun cang Cino. Awe, awe. Iye, iye. Ombek kuro daun cang Cino. Uye, uye. Eh, DJ, DJ. Asik. Oke. Oke. Bye.